Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa Garo Teer Target channel-o namo. Da·alba na·simangna 5 tarikna gutirangko name dake taribaengane. Indikeming an·ching 4 tarikni result-rangde da·oba 23-ko kal·taiamo. Aro second round-na 37-ko kal·achok. Da·ode na·simangna anga da·oba ian chatni gutio success ong·na gita man·amo. Success ong·na gita man·a. Na·simang chatni gutirangko ulta pulta ra·giparangde man·engenmo da·oba. Ulta pulta ra·gijagiparangde man·jawa. Da·ode anga baitako on·atachim, chatni guti da·orode namengamo. Anga agan donga na·simangko. Chatni guti da·ode baitako on·atachim anga. 42 into 32-mo. Da·ode ia 32-koan kal·aha. Ultae kal·ahamo. 23. Da·ode aro baitako on·atachim, iachi 13-mo. Iano 13 on·a anga. Aro double 4 mo. Da·ode na·simang iako ultae ra·giparangde man·engenmo. Da·orode na·simangna anga chatni guti namenga. Da·ode ian direct, bisongni direct gutio kal·batengamo. Bisongni direct gutio kal·batenga. Maina guti taribagipao success ong·na gita man·skajaengamo. Da·ode ian bisongni on·gimin chatni guti direct-o salantian kal·skaenga. Da·ode na·simang ia chatni gutiko nigrike na·simang ra·bomo. Ino gutirang bang·ja. Da·ode na·simang anga intango on·atgen. Na·simang uaniko nigrikeming ra·bomo. Da·ode anga intango on·atgen sulsulmo. Da·ode an·ching 5 tarikna ra·baenggipa house aro ending-rangko skanggipa niming ra·angchengnane. Uni ja·man an·ching direct guti donga aro normal guti dongamo. Anga namkale taribaenga da·aldemo 5 tariknade. Indikemingde anga da·o na·simangna house aro ending-rangko skanggipa on·atchengnamo. Da·ode skanggipa ian, da·ode ian skanggipa house mo. House aro ending. Da·ode house-na ra·baenga anga na·simangnamo. Da·ode 2 aro 5. Da·ode ia house-na anga na·simangna name dake ra·baengamo. Indikeming ending-na 1 aro 3 mo. Da·ode na·simang iako 25, 52 kal·chengna gita nangamo. Aro 13, 31 kal·bo. Da·ode na·simang gutirang bang·ja. Da·ode na·simang iako ming 12 dake tarina gita nangamo. Aro 21, 12, 23, 32, 51, 15, 53, 35-mo. Da·ode iarangko na·simang house ending-niko indake tariming kal·na gualpanabemo. Indikeming da·o anga direct gutirang dongamo. Direct gutirangna ra·baenga. Da·o anga skanggipa direct gutina on·atnamo. Da·ode direct nombol minggittam. Direct nombolna minggittam ra·baenga, 25 aro 32. Da·ode anga na·simangna house aro ending-nikoan tarie ra·baengamo. Da·ode na·simang house ending-niko na·simang tarie kal·na gita nangjawamo. Da·ode anga na·simangna angan tariming na·simangna gutirangko on·atgenmo. Da·ode iachi 21. Da·ode na·simang iako ulta pulta ra·bomo. Ulta pulta ra·bo. 25-ko ulta pulta ra·bomo. Aro 32-ko ulta pulta ra·bo. 21-ko ulta pulta ra·bomo. Daode na·simang anga ianiko badiako direct nomboloniko hit-o kal·na nanga, na·simangna hit-o kal·na nanggipa gutiko on·atna ne. Daode na·simang 5 tarikna kal·genchim ong·ode, 25-ko kal·bo ne. 25-ko kal·bo na·simang 5 tarikna. Indakeming 32-ko normal-o kal·angbo, aro 23-ko normal-o kal·angskana gita man·genmo. Daode aro anga hit nombolna dongamo, hit nombolnaba joljol on·atna. Ore hit nombolnaba gutirangde namengamo. Daode hit nombol minggittam, daode hit nombolnaba minggittam ra·baenga. Indakeming 51-ko ra·baenga aro 53-ko ra·baenga. Indakeming 13. Daode na·simang iako hit nomboloniko badiako hit-o kal·na nanga, na·simangna anga da·o on·atnamo. Daode kal·genchim ong·ode, 5 tariknamo. 13-ko na·simang hit-o kal·bomo. 13-ko hit-o kal·bo. Indakeming 53 aro 51-ko normal-o kal·angskabo ne. Daode na·simangna mija mangmang kal·amo, 13 mija mangmang kal·a. Indiba na·simang da·alba chance dongengane, da·alba chance dongenga, 13-an chance dongengamo. Daode na·simang 13-ko 5 tarikna hit ka·e kal·bomo, ia hit nomboloniko. Indakeming da·o anga na·simangna chart-ni gutirangko on·atgen ne, chart-ni gutirangko on·atgen. Daororode ian chart-ni gutin nambatengamo. Chart-ni gutian nambatenga. Na·simang ia chart-ni gutiko ra·na gualpanabe ne. De, daode anga skanggipa chart-ni gutiko on·atchengna. Daode 40 into 34 mo. 34. Aro ka·mao 30 into 32 ne. Daode na·simang iako 960 mo. Indakeming 1360. Daode na·simang iako kal·na gita man·gen mo, 96 aro 60. Indakeming 13 aro 60. Daode chance ong·batgipade, ia chart-ni gutio chance ong·batgipade da·oba na·simangna kal·na nambatgipade mo, 5 tarikna nambatgipade da·oba 13-an chance ong·baengane. 13-an chance ong·baenga. Da·si anga hit nomboloba on·atjok na·simangna mo. Da·alba ian chart-ni gutio 13-an ong·katengane. Daode 13-ko na·simang kal·e nina gita man·gen mo. Da·alba 5 tariknaba chance ong·enga. Na·simang iako nigrike na·simangni risk-o kal·tokaibone. Indakemingde aro na·simang daode 40 donga aro 34 donga, 30 aro 32 mo. Daode na·simang iakoba kal·e nina gita man·gen mo. Daode iarangkon kal·batenga. Da·o chance ong·batgipade 13-an ong·enga mo ripengrang. 13-an ong·enga. Mongsongbate da·al 5 tarikna 13-an gutirangde nambatengamo. Unigimin na·simang iako 40 aro 34, 30 aro 32 mo. Na·simang iako normal-o kal·angbomo. Daode iako gong 10 aro 20, iarangni ra·e nibone. Indakemingde ia 13-ko na·simang komibegipa 100-rangni ra·e nibo. Komibegipa 100-rangni ra·e nibone. 13-an chance ong·enga. Aro anga direct hit gutinaba na·simangna 13-kon man·amo. Angni calculate ka·e man·gimin 13-an main ong·enga da·al 5 tariknade ne. De, daode na·simangna anga 5 tariknade iarangsan ong·aigenmo gutirangde. Indakeming an·ching changgipin videorango name dake niangskanamo. Indakeming nisoenggipa sakantikoan mitela.